Xe un pescador, la mia mama, xe un pescador, la mia mama la me vol dar. Pescador che pesca el guato, no me porta mai el bisato, dighe de no. Xe un pescador, dighe de no. E qua par i pescadori, apunto, xe tante bele storieline. Trieste xe na cità de mare, na cità dove che i pescatori no manca, però mi me piasi ricordarme un po' quei pescadori che vivi in questi posti dove xe i fiumi, parché xe belisimo vedere sti posti, xe pescadori acaniti, quei veramente. Mi ne conosevo due, i iera 15 ani, voi imagineve voi. Ogni matina, prima de andare a lavorar, i se meteva uno da una parte del fiume, uno da l'altra parte. Ogni matina ale 6, prima de andare a lavorar, te li vedevi là che i montava la cana, i pescava sempre nel solito posto, sai che fa le cibature, che buta la roba. Se non che un giorno uno dei due manca. Sto altro rimane che meravigliato, dice: "Ah, chissà cosa xe nato, sarà mal, povero, eh." Tra l'altro, neanche no se conosi de nome, eh. Però dopo 15 ani, te capirà ormai, tute le matine: "Dio Toni, Dio Pepi, come xe?" Così, ala bona. Finalmente sto qua, dopo 15 giorni, ritorna. Quell'altro curiosissimo, oddio, monta sulla canna e quell'altro indifferente, iera là. Alora comincia: "Io, come xe, malado?" "No, no, sposado." "Ah, sposà. Auguri, auguri, eh. Sposà, eh." "Eh sì, curioso, eh." "E bela, bela, eh, bela." "No, no, anzi, piutosto bruta, vara." "Boh." "Ah, go capì. Soldi, eh? Soldi, eh? Piena de soldi." "Oh, fia de un scovazin, figurise, no gaveva gnanca el coredo, gnente. Ciolta cusì. Boh." "Ah, go capì deso. Giovine, eh? Te ga ciolto la muleta giovine, ti, eh?" "No, figurite, 42 ani." "Oh, porca miseria, sto qua. Ma come? Cioè, scusa, sa, soldi no, bela gnanca, giovine nemeno, ma alora parché te la ga sposada?" "Te sa, disi, quando la caga la fa certi vermi, che ga dito, par pescar xe la fine del mondo." Roba cusì. Vabè, comunque. Queste xe le manie dei pescadori acaniti, no? I pescadori acaniti, come xe i altri poi, no? Poi xe i altri ancora, no so, ad esempio, iera uno, parché voi savè che esiste i club dei pescatori, no? Che poi cosa che conta bale fra pescadori e caciatori, vardè che no xe nisun. Tant'è vero, uno l'altro giorno me ga domandà, dise: "Ma te sa parché i cani da cacia i ga sempre i oreci zo?" E mi go meraviglià, efetivamente, xe vero, i cani da cacia i ga sempre i oreci tuti zo. Ma ghe digo, no so parché i ga i oreci zo, par no scoltar le bale che conta sui paroni, capito? Alora digo, ma, digo, alora andemo. E alora i se riunise in questi club, te capisi? Te se imagini sto pescador finalmente dopo tanti ani xe rivà a ciapar un pese, sarà stà lungo un 40 centimetri. La prima volta in vita sua, oh, che bel che xe! Lo ga meso, alora i ga queste specie di sache qua, no? Lo meti dentro, sto pese gnanca no stava, sta tuto piegà dentro. Finalmente lo tien là tuto contento, no vedi l'ora de andar a farlo vedar a quei altri. Varda che pese che go ciapà, ciò. Cori al club, lo tira fora: "Vardè cosa che go ciapà!" Tira fora sto pese e el iera rimasto tuto anchilosà, te capirà, dopo 2 ore, e xe rimasto tuto piegà cusì, te capisi? "Vardè cosa che go ciapà!" Uno lo varda, sto pese a fero de cavalo, ghe ga dito: "Oh, poi, dove te lo ga ciapà? Ala curva del fiume?" Ghe ga dito che xe rimasto cusì. Quindi, ma andando avanti, sempre a proposito, ad esempio, no so, di pescatori e caciatori, me vien in mente na storielina cusì, forse qualcuno magari se scandaliza. Speremo che Wojtyła no ne mandi la maledizione, questo xe el mato, là. E che ga fato el Papocchio, no? Che ga fato el film El Papocchio, apena che ga finì, patapà, el fulmine, xe morto, te capisi? Riva i fulmini da l'alto. E questa, apunto, xe na storielina di cacia, parché iera un prete de Cavarzere abituà a andar a cacia. Cavarzere, visin a Venezia, là, iera un bel pretone de quei grosi, sa, rubizi, proprio. Già la cacia no la xe tanto cristiana, ma coste volte xe gente abituà in campagna. I ghe manda el pretino giovane visin de lui, te capisi? Pretino giovane, lui ghe fa: "Alora ti, prima roba, te devi imparar a andar a cacia." "Ma sior pare", dise, "lasami andar a cacia, no vojo, se masa le bestioline, mi son na persona cristiana, no volarìa." "Ti te vien cacia co mi, te vedarà, quei xe veramente de omini, miga de femene, là te impari ben." "Va ben, alora vegnarò co lei, ma mi no sparo gnente, mi stago a vardar." "Eco, ti varda, te vedarà che bel." Infati el giorno dopo i va, te vedi sto pretone co sto fucile che camina. "Oh, xe el fagian! Ecolo! Eco el fagian! Eco el fagian! Pim, pum! Caso, go sbalià!" Quel'altro subito: "Pare, ma ga dito na parolasa e se vergogna, ma ga sentìo?" "Me perdona, ma ga visto un fasan un 2 chili e mezo svolar cusì, mi ghe tiro no ciapo, xe na vergogna." Va ancora avanti: "Levero, eco, xe el gevero, xe el gevero, pim, pim, caso, go sbalià!" "Ma pare, se vergogna, ma la sa che ga dito n'altra volta parolasa, andarà a l'inferno lei se dixe cusì." "A me perdona, varda, xe la pasion proprio de sta cacia maledeta, mi go visto scapar sto levero, un 5 chili, mi go sparà, no me ga ciapà, ma vedarà che, varda, no digo più parolase, me mordo la lengua, no digo più, varda che Gesù me fulmina, stago atento, no lo digo più." Pasa ancora avanti: "Oh, le quaie, le quaie, ora xe el grupo de quaie, pum, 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 caso, go sbalià!" In quel momento se vede dal cielo che se squarcia, trac, un fulmine, e el pretino giovane incenerito. S'apre na nuvoleta, se sente na voce da l'alto e la fa: "Caso, go sbalià anca mi." Eco, là, quele, le robe dei caciadori, vabè. Comunque, andemo avanti coi nostri mestieri.